Kitabu cha Isaya, mryango wa 46. Milungu ya Babeli. Mstari wa kwanza. Beli na Nebo, milungu ya Babeli idzazama, vizuka zhao vi dzulu za nyama na ng'ombe. Vizuka vizho murizhokala muchenda nazho kuku na kuryahu, vidzakala muzigo, vinaremerera nyama madziotsoka. Vinazama hamwenga vidima kuokola wo muzigo, na vizho zhenye vinahirikwa utumwani. Nisirikizani, h'enwi at'u a nyumba ya Jakobu, ninwi nyosi a nyumba ya Iziraeli musereo, niriyemutsukula hangu ndanini mwa mami zenu, na kumwanula kabila k'amudzazhalwa. Hatha mundihothumika na kuhenda nyuwi, mimi ndimi ndiyemutsukula. Namuumba, na nindamutsukula na kumwokola. Mundanihalanisha na kunilinganisha na h'ani, ili nikale karakara naye? Angine nikumboza dhahabu mikobani mwao, na kupima fedha mizanini. Nikumuriha mwenye chanda cha dhahabu atengeze kizuka cha mulungu, gonya kukizamira na kukivoya. Nikuchika kithuroni na kukitsanya makenda chika hat'uhe, na kukirungaraza haho. Ho kindihoikwa kihaho, k'akidima kuuka. Na hatha mut'u akikiririra k'akidima kudzigidzya, hedu kumwokola na thabuze. Gakumbukireni gaga na mugaririkane, gaikeni akilini mwenu, h'enwi athiriri. Gakumbukireni go maut'u ga kapindi, mana mimi ni Mulungu, na k'akuna mungine, ndimi Mulungu, na k'akuna mungine dza mimi. Ninatangaza maut'u gandigohendeka mwisho hangu mwandzo, na hangu kapindi natangaza maut'u gandigohendeka. Naamba, lengo rangu rindathimira, nami nindahenda mahendzo gangu gosi. Naiha mut'u kula indzi ya kure, anadza here mwee kula mwambolero wa dzuwa, kidzathimiza lengo rangu. Nidzavinena nami nindavihenda, nidzavipanga nami nindavithimiza. Nisirikizani enwi at'u a mioyo mikomu, ninwi murio kure na hachi. Mimi naireha hehi hachi yangu, k'ai kure, na wokoli wangu k'aundatowa. Nindauokola mudzi wa Sayuni, kwa ut'u wa Iziraeli, nguma yangu.